Eh, kito ni siapo yang belum bayaran ni? Ini sudah galo. Siapo yang belum? Sudah, sudah, eh? Maria sudah. Maria sudah. Sudah. Ya, soalnya kau ni galak paling lambat kau ni. Yang penting, yang lagi lambat, aku bayar. Yalah, eh. Ayo, siapa yang belum bayar? Ya sudahlah, biarlah budak itu. Heeh. Apa? Bagus, eh. Walaupun cek itu. Ganteng. Siapa yang belum? Bu, Bu, Bu. Eh, konsen. Siapa yang belum bayaran? Aku, Cek Mila. Sudah galo, kan? Nah, Tiara, kau ni. Iyo, lupa. Beli bulu mato bae. Cuman ado duitnyo, tenang bae. Laki aku lah ngenjuk ke gaji aku, laki aku kan besak. Laki begawe di kapal. Bukan lagi. Kapal dak bergerak. Iyo. Aduh, jingok na tas aku be besak, duitnyo banyak. Bayar. Tenang bae. Jangan kalah dengan budak ini, walaupun dak seragam dia mayar. Apa baru mayar sekali, sombong. Ya, tunggu, eh. Kito ni banyak bakal kagek kan, ado kunjungan panti sosial. Iya, peduli sosial. Panti jompo. Panti jompo kita datangi, ge. Sebelah kau tu ni panti jompo. Musibah, ya, ini. Panti jompo. Iyo. Iyo, aku dewek, eh. Iya, bener. Jadi ganti baju lagi? Iyo, kagek. Gampang lah itu. Oh, lain kunjungan lain baju, Bu. Lain, kagek. Maria difoto. Setiap kunjungan tu ado di media sosial kita ni. Ngapa, Yuk? Kita ni pengajian ternama, kita ni. Hilang dompet aku. Ngapa? Tas besak ini, hilang dompet. Dompet aku dak kate. Modus. Jangan gak nuduh-nuduh. Modus, modus. Ai, Cek Mila, laki aku dewek mawak masuk ke sini. Dio lah ngenjuk aku duit 2 juta, nah. Banyak sudah. Berapa tadi duitnya? 2 juta. Banyak. Kapan, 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 kapan? Coba ini, ingat lagi, cepet, cepet, cepet. Dak tahu, dak kate. Mak mano. Iyo, tas aku ni satu tadi. Kami juga di situ. Lah setahun pengajian kito ni. Iyo. Kagek kito ini, Bek. Ai, dah mak mano, eh, jadi kito, eh? Nah, nah, ini penjago ini. Woi, aku ni mau duit 2 juta dari laki aku, eh. Nah. Heeh. Hilangan, hilangan. Iyo, Pak Ustaz. Idak nian. Nah, itulah setahun pengajian kami dak pernah hilang. Iyo, aku ni curiga, Pak Ustaz. Woi, lah keliling, Pak Ustaz. Lah dak kate, dak kate, Yuk, dak kate. Datang dari rumah tadi, nah, langsung naik mobil samo laki aku ke sini turun. Yo, mawak dak kate turun-turun ke mano, langsung ke sini lah. Taruh di situ tas. Warna krem-krem cak mahal itu, nah. Dah. Ado isinyo. Oh, isinyo duitnyo 2 juta. 2 juta. Belum kartu kredit apa-apa. Iyo, kartu kredit. Yo, banyak. Kualitasnyo di situ, nah, Pak. Itu, nah. Ya sudah, kalau ini adilnya biar aku be yang periksa. Nah, iya. Iyo, Pak Ustaz. Kamu udah ngerti fitnah dia? Iya, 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 iya. Kagek laki aku marah, Pak Ustaz. Cepetlah, Pak Ustaz. Dia tuh lagi hilang. Ih, kau. Iya. Berarti kalau dak kate dalam tas uwong, berarti ini kau hilangke dewek. Idak ado, Bu, nian lah. Atau jangan-jangan. Iya, aku ni curiga, Pak Ustaz. Ndak ini, nah, itu, nah. Nah, itu. Itu. Fitnah cek itu aja. Ya sudah, aku cek dulu ya. Iya, iya, coba, Pak Ustaz. Tengok kita. Yo tahu dak kagek siapa? Dak pernah. Dari penampilannya beda-beda. Iya. Tat, mana, Tat? Miss Queen, Miss Queen. Iya, iya. Siannya ya, Maria. Eh, Tat, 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 mana, Tat? Kira-kira dompet tadi warna apa, lah? Warna apa, Tiara? Dompet aku tuh warna krem-krem peach yang mahal itu, nah, Pak Ustaz. Tat, mahal, Tat. Isinyo 2 juta. Oh, dikit. Eh, benar. Iyo, ado duitnyo dari laki aku. Alangke begaya itu. Tiara. Nah, iyolah, itu mahal, bemerek itu, Pak Ustaz. Sabar, sabar, sabar. Coba, coba. Di tas yang mano, Pak Ustaz? Yang mana, Tat? Yo tahu, Tat, Tat, yo tahu, Tat. Besek ke, Tat? Tas siapa itu, tas kami galo. Besek ke, Tat? Hah? No, jangan, Tat. Jangan. Jangan. Cukup, cukup, Pak Ustaz. Iyo, cukup. Iya. Tidak, Pak Ustaz, kami harus sebarke ini nih aib tukang maling. Nggak boleh. Iya, Pak Ustaz. Keluarkan dari pengajian ini. Iya. Kita kan harus jago-jago dah, iya. Iyo. Jangan kagek minggu depan hilang lagi, hilang lagi. Oh, iyo kan? Harus dikasih pelajaran yang Iyo, bener nian, Pak Ustaz. Dia tuh tukang maling. Nah. Bener nian, Pak Ustaz. Jangan terulang lagi, kami masuk ke grup. Iya, kita buka aib dia. Iya. Malu, Tat, kami. Mungkin dio hilang. Ah, tidak ada. Pak Ustaz. Ketahuan maling, tangkap basah. Apa aku ni ketuduh pecaknyo, Pak, dari tadi. Ini be, lain kali hati-hati, dompetnya jangan jauh-jauh dari kamu. Ya Allah, tadi jawaban sinilah. Di tas, Kak, tuh. Ini nih, dompet ini nih. Jelek-jelek. Iya, iya. Curiga aku. Iya. Antara dak yang ini, yang itu tulah pokoknya. Tapi udah itu dak bawa dompet dia. Iya. Oh, pamit dulu ya. Iya, iya. Makasih, Tat. Sudah terima, duitnya lengkap. Tat, Tat, WA be, Tat. Siapa, Tat? WA be ke aku, Tat. Ai dah, dak seru, Tat, ini, Tat, ai dah. Tapi kagek. Iyalah. Makasih, Pak Ustaz, ye. Yo, duit aku yang 2 juta ni lah balek lagi. Terima kasih, Pak Ustaz. Iya. Pak, yo, tolong, Pak, aku ni tertuduh dah. Iyo. Kalau tidak, aku. Kau pulo, Dek, tulah lain dewek, tulah dicurigai wong. Tas rontok, janganlah. Siapa tahu kau nak beli tas baru. Iya. Aku dak tebeli memang, tapi aku tidak maling. Biar aku nyuruh. Iyo, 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 iyo. Makin dia tu duduk. Iyo, deket tas. Kembali, kembali. Pura-pura baik. Salah taruh ya. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Pak Ustaz. Ibu tadi yang rombongan tadi kan, Bu, eh? Iya, ha. Oh. Pak Ustaz, yang ngambek dompet tadi lah, Pak Ustaz. Aku minta maaf nian, Pak Ustaz. Jangan disebari, Pak Ustaz, eh. Iyo, aku sebenarnyo dak nak tahu-menahu masalah ini. Aku cuma nyarike dan ketemu. Aku dak tahu jugo tas itu tas siapa. Iyo. Aku terimo kasih nian, Pak Ustaz, ya. Aku tuh hilap, Pak Ustaz. Aku ni nak bayaran anak aku masuk rumah sakit, Pak Ustaz. Aku tuh hilap, Pak Ustaz. Aku dak galak lagi nian, Pak Ustaz. Aku tobat, Pak Ustaz. Lain kali jangan lakuke lagi. Minta maaflah samo Allah. Iya, Pak Ustaz. Aku tobat. Aku tadi lah takut nian, Pak Ustaz. Kesian kan, masjid agak tercemar. Ke masjid kehilangan barang, ke masjid kehilangan barang, kan kesian. Jangan nak lakuke lagi. Iya, Pak Ustaz. Terima kasih, Pak Ustaz. Iya, heeh. Minta tolong nian, Pak Ustaz. Siap. Mohon ampun, Pak Ustaz, ya. Iya. Iya, terima kasih, Pak Ustaz. Iya, siap, ya. Terima kasih, Pak Ustaz. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saudaraku, kaum muslimin dan muslimat, dan yang menonton acara ini, yang mudah-mudahan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kejadian dan tayangan yang sama-sama kita lihat tadi, seorang marbot bahkan mampu menutup aib saudaranya, walaupun marbot tadi tahu ada ibu-ibu ngambil sebagian harta yang ada di tas saudaranya, dia diserahkan dan nutup. Bahkan apa yang terjadi tadi? Ibu-ibu tadi menginginkan dia tahu siapa yang ngambil barang saudaranya tadi di tas. Bahkan yang lebih tragis lagi, mentang-mentang ada pemuda bertatu, ada si miskin yang kudel, si cewek tadi, perempuan tadi, dia miskin sekali, dituduh mungkin yang ngambil ini. Begitu yang ini, mungkin yang ngambil itu. Tapi kenyataannya apa, saudaraku? Yang ngambil adalah ibu-ibu yang ngaku ke marbot. Inti dari tayangan tadi, kita tarik kesimpulan, yuk kita sama-sama menutup aib saudara kita. Ayo, sekali lagi, ayo, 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 tutup aib saudara kita. Karena kata Allah ini Tuhan, bahkan Tuhan di dalam wahyunya, di dalam surat, di Al-Quran itu ada, barang siapa yang menutup aib saudaranya, maka aku tutup juga aibnya di kemudian hari. Bahkan kata ulama, kata guru-guru saya, orang yang menutup aib saudaranya sesama muslim, bahkan di dunia ini akan ditutup aibnya, bukan hanya di akhirat. Jadi pelajaran ini dalam sekali. Jangan kita menuduh, jangan mudah kita mentang-mentang orang berpenampilan cak kere, orang belum tahu itu lebih hebat. Dan yang tragis tadi dipaksa pulo nak aibnyo itu tadi nak disiarkan, nak dibuat malu. Kalau itu terjadi, kita ngurut dada, mahanya mampu, ya Allah, ini loh saudara-saudaraku saat ini. Maka dari itu, yuk kita sama-sama di bulan yang baik ini, bulan yang penuh berkah ini, kita daripada berkata yang lain, baca Al-Quran. Terus cintai Al-Quran, baca Al-Quran. Kata orang, aku tidak pacak. Pacak, asal baco wae. Daripada idak. Insya Allah, semoga puasa kita di bulan Ramadan penuh berkah dan selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga apa yang saudara-saudaraku lakukan selalu dapat ridho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.